Kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in Gɔaa Rɛl Rɔɔdɛ. A lär kɛ kui̱ tɛth lɔaac kɛ cäŋ ɛmɛ. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn ni diaal in bi ɛ wä liŋ, Nuääri diaal kiɛ naath diaal in ji̱ Southern Sudan, ni rɔ lar yɛ mal kɛ nhiam. Kɛ ciötdä, cɔalɛ John Cuɔl Rɔk, ɣän abuna kä Episcopal Church of Sudan. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in ca la̱t, ɛ yien deet, Bishop Nathaniel Garang Anyieth, ɛ Bishop kä Diocese of Bor, ɛ Dean of the Province. Lot ɣöö ta̱a̱ in cɛ la̱t puɔ̱nydɛ, ɛ ta̱a̱ mi gɔaa ni jɛn. A ram rɛwdɛ mi lät kɛn kɛɛl, ɛ Colonel Samuel Majöŋ Di̱t, a Rebecca Luäŋ Di̱t. Ram in kääp duel Kuɔth in wanɛ mɛ, kiɛ ku a kunɔmɛ mɛ ku jɛ rul, ku kɔ lät diaal in gööl tin bi na mat kiɛ dee duel Kuɔth naŋ nhiam, ɛ Peter Mabior John. A tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in ci kɛn ɛ la̱t, kɛ ɣöö duel Kuɔth puɔ̱nydɛ bɛ ben kɛɛl, kiɛ Southern Sudan bɛ ben kɛɛl. Kɛ ɣöö mat ɛmɛ puɔ̱nydɛ, ɛ mat malä kɛ kui̱ nɛɛni diaal ci mat ram kɛl. Ji̱ Nuäärä bi ɛ liŋ ɔ, kiɛ yɛn ni diaal in tekä Southern Sudan, bia ŋa̱c ɛ ɣöö ta̱a̱ in ca la̱t ɛn täämɛ, ɛ ta̱a̱ matdä kɛ kui̱dun kiɛ kui̱dan diaal. Lot ɣöö Baibol in ci ruac, bi ɛ wä jek, bi ɛ wä lɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mat puɔ̱nydɛ tëëkɛ puɔ̱th kɛ kui̱ nɛɛni diaal ci mat ram kɛl. Kɛ ɣöö mi /ken Sudan /kenɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl, dee kɔn thil mal, kä kɛ ɣöö canɛ rɔ mat kɛɛl, lot ɣöö canɛ tekɛ mal, cɛ Sudan cɛ tekɛ bɛɛr mi ca cuŋ. A bi ɛ wä jek kä Diit Dee-bid, cio̱kä 133. Ruac in ca la̱th thi̱n, ruacɛ kɛ kui̱ matdä, ɛ jɛn i̱ mat tëëkɛ puɔ̱th. Mi mat ji̱ Kuɔth gua̱a̱th kɛl, a latkɛ duɔ̱ɔ̱r, latkɛ ŋɔak diaal kɛɛl, lot ɣöö bi yɛn puɔ̱th in di̱t ni jɛn bia jek. A dee yɛ com ɛlɔ̱ŋ, yɛn nɛy diaal in bi kathɛt ɛmɛ wä liŋ, kiɛ bi jɔw ɛmɛ wä liŋ, ɛn ɣöö mat puɔ̱nydɛ gɔaa ni jɛn, ce̱tkɛ min ca lar kä Diit Dee-bid. Dee-bid mëëdan, rulɛ wecdiɛn, kiɛ rulɛ I-thɛ-rɛl kɛ kui̱ matdä, kɛ ɣöö nhɔkɛ nɛy diaal kɛɛl. Larɛ yɛ nhök, kiɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nhök puɔ̱nydɛ tëëkɛ puɔ̱th, ce̱tkɛ min ci Puɔl ɛ lar, ɛn ɣöö nhök puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn in di̱t ni jɛn kä ŋɔak diaal, burɛ ŋɔak diaal piny. Kɛ ɣöö ji̱n mi nhɔk ku naath, bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn duel Kuɔth puɔ̱nydɛ gɔaa kɛ ji̱, kiɛ puɔ̱nydɛ ɛn Junub Sudan, ji̱ ram mi rulɛ, kiɛ nɛy diaal in lɛth thi̱n, ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nhök puɔ̱nydɛ te ni jɛn kɛ puɔ̱th. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ naath nhɔk, ce̱tkɛ min ca la̱t ɛ yien deet Nathaniel Garang kɛnɛ nɛy diaal in lät jɛ kɛɛl, lot ɣöö ta̱a̱ malä mi gɔaa ni jɛn. A jɛn in dee lar ɛn ɛmɔ, kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in Gɔaa Rɛl Rɔɔdɛ. A jɛn ciötdä ɛn ɛmɔ. Duel Kuɔth in la̱tdä thi̱n, la̱tdä duel Kuɔth kä Episcopal Church of Sudan, kä Eastern Nuer. A ɣän ram kɛl thi̱n, kiɛ lot ɣöö jɛn gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ mɛk thi̱n ɛn ɣöö bä la̱t kä. Ca mat ɛmɛ rialikä kɛ kui̱ nɛɛni diaal ci mat ram kɛl. A nɛy tin ci ben ɛn wanɛ mɛ, kɛ duel Kuɔth ti ŋuan tin ca mat ɛ la kɛl. A kä ram in mat kɛ jɛn, jɛn ciötdɛ min cä la̱r yɛ, lot ɣöö bia tekɛ mal. Kä Nuääri tin ci ben rɛy mat ɛn wanɛ ŋuan nɛy, ciɛ ram kɛl. A ti nɛy kɛ duel Kuɔth ti gööl, bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi cä rɔ la̱t, la̱r jɛ ɣöö ɛ raan Episcopal, te ji̱ Presbyterian thi̱n, ti la Nuääri, kä te ji̱ Covenant thi̱n, ti la Nuääri, te ji̱ Lutheran thi̱n, ti la Nuääri. Amäni duel Kuɔth ɛn kɔ̱kiɛn. A mi wi̱i̱ ɛ wä liŋ, bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mat puɔ̱nydɛ gɔaa, kä tëëkɛ puɔ̱th ɛ kui̱du amäni kui̱dä. Mal te yɛ, amäni ɣän, kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. In the name of the Father. Yari ŋirthir mwana nili kale nili. Ŋanthi teren ŋurar mutalanda. Wa nya vetili kale nili. Iga ernya Yusi Barnaba Matta. أنا من أولاد Nuba Mountain or Nuba Moro. عشان كده iga ŋaran nan من برنامج ithi Nyatwadhia. Nyatwadhia kan ziwer ne من كاكوما لناكورو. قبائل دي طبعا de rejidil jilwanya. Rolwanya taban, rertu kabail anu dhanya. Wajiden taban kan uŋidne ŋori. Kabila dhoŋde. عشان كده iga ŋaran nan shedid min nela de ladre. Niŋi niŋi nyidi predean kullu. عشان كده rumora valandia حتى ما الآن. عشان كده yaganda ashkur nyan li yage fanu, yage nyan talanda, nyan li yage nyise calanda. Yani yaged min Kakuma nani ze nyamoro ini fi Nakuru yo anya. Yaga barnamij yaga awi adeŋ rakai. ويمكن بعدين يمكن في kase tore nye sechi. Yaga mini fi Naivasha, e kan zin salam idi cini yu. Yaga ntu nya widi taŋe na wanya shedid. Yaga arto ni nyalŋi. Yan ŋalŋa kullu ŋawan ŋwan ŋwa yani ŋin nyalŋu. Tribe din nyawa ya yani. De rejidal ande agwanya, ne yi ŋalŋa ŋidi na ŋawni del mun ande na lewe. Eŋen yan. Tribe da nyeti yan, ni nyawa ya, ne yiten ŋidi na ŋwori. Wa yega ŋarana shedid, te kede ki tudi barnamij de luwaŋu, Peter Mabior, barnamij de ŋen ande tegan ŋu yan kawyatan. Wa yeger ŋen agwanya te gal indorti. Ay ŋiti ar mo ŋa buŋti. وشكرا. Ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ɛ lär kɛ kui̱ tɛth lɔaac kɛ cäŋ ɛmɛ. Ci lɔaac tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn nɛy diaal in bi ɛ wä liŋ, Nuääri diaal kiɛ naath diaal in ji̱ Southern Sudan, ni rɔ la̱r yɛ mal kɛ nhiam. Kɛ ciötdä, cua lɛ John Cuɔl Rɔk, ɣän abuna kä Episcopal Church of Sudan. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in ca la̱t ɛ yieen deet, Bishop Nathaniel Garaŋ Anyieth, ɛ Bishop kä Diocese of Bor, ɛ Dean of the Province. Lot ɣöö ta̱a̱ in ca la̱t puɔ̱nydɛ, ɛ ta̱a̱ mi gɔaa ni jɛn. A ram rɛwdɛ mi lɛt kɛn kɛɛl, ɛ Colonel Samuel Majöŋdit, a Rebecca Luenhdit. Ram in kääp duel Kuɔth in wanɛ mɛ, kiɛ ku a kunɔmɛ mɛ ku jɛ rul, ku kɔ lät diaal in gööl tin bi na mat kiɛ dee duel Kuɔth naŋ nhiam, ɛ Peter Mabior John. A tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in ci kɛn ɛ la̱t, kɛ ɣöö duel Kuɔth puɔ̱nydɛ bɛ ben kɛɛl, kiɛ Southern Sudan bɛ ben kɛɛl. Kɛ ɣöö mat ɛmɛ puɔ̱nydɛ, ɛ mat malä kɛ kui̱ nɛɛni diaal ci mat ram kɛl. Ji̱ Nuäärä bi ɛ liŋ ɔ, kiɛ yɛn nɛy diaal in te kä Southern Sudan, bia ŋa̱c ɛ ɣöö ta̱a̱ in ca la̱t ɛn täämɛ, ɛ ta̱a̱ matdä kɛ kui̱dun kiɛ kui̱dan diaal. Lot ɣöö Baibol in ci ruac, bi ɛ wä jek, bi ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mat puɔ̱nydɛ tëëkɛ puɔ̱th kɛ kui̱ nɛɛni diaal ci mat ram kɛl. Kɛ ɣöö mi /ken Sudan /ken rɔɔdɛ mat kɛɛl, dee kɔn thil mal, kä kɛ ɣöö canɛ rɔ mat kɛɛl, ni dee ɣöö canɛ tekɛ mal, ci Sudan cɛ tekɛ bɛɛr mi ca cuŋ. A bi ɛ wä jek kä Diit Dee-bid, ciökä 133. Ruac in ca la̱th thi̱n, ruacɛ kɛ kui̱ matdä, ɛ jɛn ɛ mat tëëkɛ puɔ̱th. Mi mät ji̱ Kuɔth gua̱a̱th kɛl, a latkɛ duɔ̱ɔ̱r, latkɛ ŋɔak diaal kɛɛl. Lot ɣöö bi yɛn puɔ̱th in di̱t ni jɛn bia jek. A dee yɛ com ɛlɔ̱ŋ, yɛn nɛy diaal in bi ka̱thit ɛmɛ wä liŋ, kiɛ bi jɔw ɛmɛ wä liŋ, ɛn ɣöö mat puɔ̱nydɛ gɔaa ni jɛn, ce̱tkɛ min ca la̱r kä Diit Dee-bid. Dee-bid mëëdan rulɛ wecdiɛn, kiɛ rulɛ I-thɛ-rɛl kɛ kui̱ matdä, kɛ ɣöö nhɔkɛ nɛy diaal kɛɛl. La̱rɛ yɛ nhök, kiɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nhök puɔ̱nydɛ tëëkɛ puɔ̱th, ce̱tkɛ min ci Puɔl ɛ lar, ɛn ɣöö nhök puɔ̱nydɛ ɛ jɛn in di̱t ni jɛn kä ŋɔak diaal, burɛ ŋɔak diaal piny. Kɛ ɣöö ji̱n mi nhɔk ku naath, bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn duel Kuɔth puɔ̱nydɛ gɔaa kɛ ji̱, kiɛ puɔ̱nydɛ ɛn Junub Sudan, ji̱n ram in rulɛ, kiɛ nɛy diaal in lɛth thi̱n, ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nhök puɔ̱nydɛ te ni jɛn kɛ puɔ̱th. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ naath nhɔk, ce̱tkɛ min ca la̱t ɛ yieen deet Nathaniel Garaŋ kɛnɛ nɛy diaal in lɛr jɛ kɛɛl, lot ɣöö ta̱a̱ malä mi gɔaa ni jɛn. A jɛn in dee lar ɛn ɛmɔ, kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. A jɛn ciötdä ɛn ɛmɔ. Duel Kuɔth in la̱tdä thi̱n, la̱tdä duel Kuɔth kä Episcopal Church of Sudan, kä Eastern Nuer. A ram kɛl thi̱n, kiɛ lot ɣöö jɛn gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ mɛk thi̱n ɛn ɣöö bä la̱t kä. Ca mat ɛmɛ rialikä kɛ kui̱ nɛɛni diaal ci mat ram kɛl. A nɛy tin ci ben ɛn wanɛ mɛ, kɛ duel Kuɔth ti ŋuan tin ca mat ɛ la kɛl. A kä ram in mat kɛ, jɛn ciötdɛ mɛn cä la̱r yɛ, lot ɣöö bia tekɛ mal. Kä Nuääri tin ci ben rɛy mat ɛn wanɛ ŋuan nɛy, ciɛ ram kɛl. A ti nɛy kɛ duel Kuɔth ti gööl, bia ŋa̱c ɛ ɣöö mi cä rɔ lat la̱r jɛ ɣöö raan Episcopal, te ji̱ Presbytery thi̱n, ti la Nuääri, kä te ji̱ Covenant thi̱n, ti la Nuääri, te ji̱ Lutheran thi̱n, ti la Nuääri. Amäni duel Kuɔth ɛn kɔ̱kiɛn. A mi wi̱i̱ ɛ wä liŋ, bia ŋa̱c ɛ ɣöö mat puɔ̱nydɛ gɔaa, kä tëëkɛ puɔ̱th ɛ kui̱du amäni kui̱dä. Mal te yɛ, amäni ɣän. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. In the name of the Father. Yali ŋirtir muan na nili kale nili. Nyaŋan titirɛn ŋurar mutalanda. Wa nya vetili kale nili. Iga ernia Yusi Barnaba Matta. أنا من أولاد نوبة، Nuba Mountain or Nuba Moro. عشان كده iga ŋaran nan من برنامج itin Nyatwadhia. Nyatwadhia kan ziwer ne من كاكوما لناكورو. Kabail de taban de rejidil jilwanya. Orlwanya taban rertu kabail anu dhanya. Wajiden taban ganuŋ gidina ŋorri. Kabila dhongde. Ashan kida iga ŋaran nan shedid min nera de ladre. Niŋi niŋi nyidi predean kullu. Ashan kida rumora falanda hatta mal'an. Ashan kida yaganda ashkur ya nyen liage fanu, yage na talanda nyen liage nyise calanda. Yani yage min Kakuma nanze nyamore ni fi Nakuru yuwanya. Yaga barnamij yaga abia den rakai. Wa yimkin baden yimkin fi kasetor nyeseki yaga min fi Naivasha. Ya kan zin salami di kinyu yaga ntu nyawidi taŋena wanya shedid yaga arto nyalaŋi ya ŋalaŋi kullu ŋawan ŋwan ŋwan niŋ nyalaŋu. Tribe bidin nyawa ya yan. A de rejidel andi akwanya ne yi ŋalaŋi dina ŋawni del min ande na lewe. A eŋen ŋen yan. Tribe da nyiti yan ni nyawe ya ne yiten ŋidina ŋwori. Wa yega ŋarana shedid te kede ki tudi barnamij de luwaŋu bitar mubir. Barnamij ŋen ande te ŋuŋ yan kawya. Wa yega ŋena wanya tegal indorti. Ay ŋi tiar mo ŋabuŋti. Wa shukran.